Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik teech u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóol jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uye' u péektsililo'ob le k'iina'. Ki'imak óolnajene'ex le ja'atskab k'iina' wéet láak'e'ex, ya'abach u níib óolalil ikil a láak'inko'one'ex uláak' jump'éel k'iinal. Ma' paach u taal in wéet meyaj Yasmín Novelo, máax suuka'an a wilike'ex túun xan u t'aan weye' ti' u chíikulil Radio Yóol Iik' 810 AM, yaan te'el interneto', www.radioenmaya.com. Ba'ale' yéetel ki'imak óolal k láak'inke'ex a wéet ile'ex Noé Chan yéetel Lorena je'ex ili' suukile', ti'al k tsikbaltik te'ex túun xan ba'ax ku máan u k'iin way tu noj petenil u noj lu'umil Yucatán. Ichil le péektsilo'obo' kin wa'alik te'ex káajsik túun xan yéetel jump'éel péektsil ku ts'a'abal k'ajóolbil way tu kaajil Jo', pues ts'o'ok u k'uchul u k'iinil le je'elsaj báaj uti'al le xoknáalo'obo'. Ba'ale' yo'osal túun xan u talamil le influenzao', pues ma' ya'abach túun bin xan ti' meyajo'ob ku meenta'al uti'al le mejen paalalo'obo', leti'e' ku ya'ala'al túun xan cursos de verano. Yo'osal je'el u jo'olpóopilil u mola'ayilil wa u jaats meyajil Dirección ti' Cultura ti' le ayuntamiento way tu kaajil Jo'a', Roger Metri Duarte, ku ts'áaj k'ajóolbil túun xan jayp'éel meyajo'ob ku meentbil uti'al le mejen paalalo'obo'. Yéetel xan tu ya'alaje' pues ya'abach ti' le noj múuch'táambalilo'ob wa noj meyajilo'ob ku meenta'al ti'al le mejen paalalo'obo' ma' túun bin xan tu meenta'al ti' le ja'abila' ti'al u kaláanta'al u toj óolalo'. Beyo' chéen túun bin xan jump'éel kúuchilil yaan te'el Museo de la Ciudad tu'ux túun bin ku k'amaj 20 juntúulal paalalo'ob. Beyo' tu ya'alaje' na'an túun bin xan mix jump'éel payalt'aanil tumen u mola'ayil toj óolalil way tu noj lu'umil Yucatán tu'ux ku ya'al ma' unaj u meenta'al le noj cha'anilo'ob, múuch'táambalilo'ob túun bin xana'. Ba'ale' ma' túun bin xan tu seten meenta'al le je'ela' ti'al túun xan u kaláanta'al u toj óolal le mejen paalalo'obo'. Tu k'iinilo'ob 24 de julio tak u ka'ap'éel u k'iinil túun xan agosto kan beeta'ak leti'e' u cha'anil le tuunich ti' leti'e' ja'aba' 2009, le je'ela' te' tu kaajil túun Dzityá way tu méek'tan kaajil Jo', jump'éel payalt'aan túun xan táan u beetik u ayuntamientoil u kaajil Jo', ku ya'alik pues este táan u pa'ata'al túun bin xan pues ya'abach máako'ob uti'al u béeytal u yiliko'ob tuláakal leti'e' jats'uts meyaj ku beetik túun xan leti'e' máaxo'ob te'elo' u kajnáalilo'ob túun xan Dzityá yéetel pues uláak' máaxo'ob ku taalo'ob way t lu'umile'exe', way Yucatáne'. 154 juntúulal artesanos ku tukulta'al yéetel 20 uláak'e' ku taalo'ob túun xan tu xóot' lu'umil Michoacán, leti'e' estado túun xan chan payalt'anta'ab uti'al u béeytal u chan táakbesikubáa túun bin xani'. Ba'ale' bey xan yaan u yantal óok'otilo'ob, cha'anilo'ob túun xan, yaan u yantal janal, uláak' ba'axo'ob túun xan ku páajtal a náaysik a wóole'ex te' chan kaaj je'ela', Dzityá, le beetike' ma' u tu'ubulte'ex 24 de julio tak u ka'ap'éel u k'iinil agosto ti' le ja'aba' 2009. Táan k tsikbal yo'osal túun xan u ts'o'okbalil le xookil ti' le ja'aba'. Ba'ale' uti'al tuláakal le paalalo'ob jóok'o'ob túun xan ti' le secundaria yaan u yoklo'ob túun xan ti' u xookil prepa wa ichil túun xan le najilo'ob xookil Cobay. U jo'olpóopil le najilo'ob xooka', Víctor Caballero Durán, u ts'áaj k'ajóolbile' pues yaan túun bin jo'oljeak káaj u inscripcionil wa u ts'íibtik u k'aaba' tuláakal le táankelmo'ob túun xan ku tukultik u xooko' ti' jump'éel najil xook ti' le 72 jump'éelal yaan ti' le Cobay tuláakal u noj lu'umil Yucatán. Bey xan leti'e' u mola'ayil meyaj túun xan way Yucatáne' táan u ka'a chan k'a'ajsik bin wa jayp'éel k'ubent'aano'ob uti'al túun xan leti'e' máaxo'ob pues yaan jump'éel kúuchil meyaj ti'obo' wa ku ts'áaiko'ob meyaj ti' uláak' máako'ob túun xan, ku ya'alike' kex túun bine' pues táan u chan ts'aatáanta'al u kaláanta'al ya'abach ti' leti'e' máaxo'ob pues yaan túun u k'oja'anil le influenza, ku ya'alik pues ma' unaj túun xan u sa'atal u yóol leti'e' máako'oba', le beetike' unaj túun bin xan u yiliko'ob u kaláantik u toj óolal tuláakal le máaxo'ob ku meyaj yéetelo'obo'. Le beetike' wa ku yiliko'ob yaan máax beyo' pues ma' túun xan u ts'áaiko'ob talamil ti' uti'al u bin yiknal aj ts'akyaj. Wa bey xan ku ya'alik pues ma' u lu'sa'al meyaj ti'ob chéen tu yo'olal le je'ela', jach unaj túun xan u yilik tuláakal leti'e' u yuumilo'ob leti'e' empresaso' uti'al beyo' pues u kaláanta'al ichil tuláakal túun xan u toj óolalil leti'e' kajnáalo'ob. Jump'éel 20 ti' julio tu ja'abil 1969 ka yáax pe'echa'ata'ab túun bin xan yóok'ol le uj yaan tej ka'ano' tumen juntúul máak, leti'e' Neil Armstrong. Bey túuno' 40 ja'abo'ob úuchuk le ba'al je'ela', yo'osal le je'elo' ts'a'ab jump'éel chíimpolal yéetel jump'éel k'a'ajsajil túun ti' le noj ba'al túun xan tu meentaj le astronautao'oba' tumen u jala'achilil u noj lu'umil Estados Unidos, Barack Obama. Le je'ela' ku ts'áaik túun bin xan u páajtalil u tsikbalta'al jejeláas ba'alo'ob. Way México ku ts'a'abal k'ajóolbil túun xan u káajbal u meyaj le jump'éel túumben mola'ayil ku k'aaba'tik Agencia Espacial Mexicana. Le je'ela' ku pa'ata'al túun bin xan u káajbal u meyaj tu ja'abil 2010. Lela' chéen túun bin xan táan u pa'ata'al u chíinjo'olta'al le a'almajt'aanil ken u ts'áa u síijil le túumben mola'ayila'. Le je'ela' leti'e' le chíimpolal túun bin xan unaj u ts'áaik le Cámara de Senadoreso'. Leti'e' túun bin xan ku pa'ata'alo'. Ka'ap'éel noj lu'umilo'ob wáa xéet' lu'umilo'ob way tu noj lu'umil México tu'ux ku tukulta'al u bisa'al le noj meyajila'. Táanile' Tulancingo, Hidalgo, yéetel túun bin xan u kúuchilil tu'ux kun jóok'bal le coheteo' ti'al u bino'ob tej ka'ano', ku tukulta'al u meenta'al way tu noj lu'umil Yucatáne'. Ti' yáax ja'abil meyaj le mola'ayila' ku tukulta'al túun bin xane' mu k'amik taak'inil ti' le gobierno federalo'. Yaan túun bin u ts'a'abal u taak'inil tumen le gobierno le Hidalgo yéetel xan u gobierno Yucatán. Bey xan yaan u yantal jump'éel múul meyaj ti'o' túun bin xan yéetel le NASA máax yaan túun bin xan u túuxtik juntúul astronauta yaan u ch'i'ibalil mexicanos ti', José Hernández Moreno, yéetel túun xan jump'éel múul meyaj kun antal yéetel túun u agencias espacialesilo'ob Rusia, Brasil, Chile, Argentina yéetel Canadá. Bey xan uláak' p'éel e'esajil kun úuchul way tu kaajil Jo', ba'ale' te' tu k'íiwikil túun Santa Ana, leti'e' je'ela' leti'e' Expo Artesanal 2009, táan u beeta'al túun xan tumen leti' u mola'ayil Fomento Agropecuario y Pesquero, jo'olinta'an tumen leti'e' profesor Alejandro Menéndez Bojórquez, ku ya'alike' 14, 15 yéetel 16 de agosto tu'ux kun páajtal túun xan a wilike'ex u meyaj 432 jump'éelal múuch'kabil ko'olelo'ob ku taalo'ob ti' 70 jump'éelal méek'tankaajo'ob túun xan. Le ba'axo'ob kun béeychajal a wilike'ex yéetel a manike'ex túun xano' ti' yaan leti'e' filigrana beeta'an yéetel oro yéetel plata. Bey xan jejeláas chuuyilo'ob tak ti' manta, bey xan leti'e' wak' k'áano'obo', le k'áano' pues beeta'an jejeláas bixo'ob, le meyajbil che'obo', le ba'axo'ob túun xan beeta'an yéetel sóoskil yéetel tuk', bey xan concha yéetel leti'e' le caracol túun bin xan. Tuláakal le jejeláas ba'alo'ob je'ex bix ts'aako'ob beeta'an yéetel xíiwo'ob túun bin xan, ch'ujko'ob yéetel u jejeláas ba'axo'ob beeta'an yéetel túun xan le iik habanero, le kaabo', yéetel le boonilo'ob, jejeláas uláak' ba'alo'ob túun xan ku páajtal a cha'antike'ex ti' le k'iino'ob je'ela' tu k'íiwikil le Santa Ana, 14, 15 yéetel 16 de agosto. Leti' túun le je'ela' chéen wa jayp'éel ti' le péektsilo'ob ku chan jóok'olo'ob ti' leti'e' k'iina', ma' u tu'ubulte'ex Radio Yóol Iik' ku láak'intike'ex sáansamal túun xan tu súutukil le péektsilo'obo' tak ti' internet. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj teech u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.